Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Tsumma shalatu wassalamu ala nabiyyinal mustafa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, sadhâjâ para undangan, lakè'an jhughân binè'an, kong-langkong rombongan dhâri bhisan lakè' sè rabuèpon dhâri Dhisa Bânoaji Timor, Kecamatan Batang-Batang, Bapak Kepala Desa Tambak Sari sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, tor jhughân sadhâjâ aparatèpon, Bapak Kepala Desa Bânoaji Timor, Kecamatan Batang-Batang, sareng sadhâjâ rombongan, hadirin jhughân hadirat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Partama-tama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma pada pagi hari ini, bhâdhân kaulâ sareng ajunan è tempat ka'dinto bersama-sama menyaksikan peristiwa yang sangat bersejarah. Peristiwa yang menjadikan sesuatu sè asalèpon halal menjadi haram, otabâ sabhâligèpon sè asalla haram menjadi halal, èngghi ka'dinto peristiwa akdun nikah antara Ananda Rani binti Kusno sareng Ananda Riyanto bin Amsari, sè ka'dimma kaduwâna ka'dinto ampon sah menjadi hubungan suami istri. Malar moghâ ananda berdua ka'dinto èdhâddhiyâghinah judhu bâris dhunnya akhèrat è bâbâ ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân kèngèng syafa'at dhâri Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jhughân hadirat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, suasana pada pagi hari ini ka'dinto merupakan suasana yang sangat berbahagia, terutama dâ' ka tarètan Pak Kus. Ca'èpon orèng Merlao, bulân Agustus, mosèm accem, ngala' kanthong kabâdâ duwâ'. Pak Kus samangkèn lako mèsem, karna Rani sè asalla sèttong samangkèn ampon dhâddhi dhâduwâ'. Malar moghâ papangghiyân ka'dinto, acara resepsi ka'dinto benar-benar mendapatkan ridha dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân kèngèng syafa'at dhâri Kanjeng Nabbhi, tor jhughân malar moghâ kèngèng barokah dhâri para ghuru, para bângaseppo, kong-langkong bângaseppo ka'dinto, jhughân bângaseppo sè dhâri Bânoaji Timor. Hadirin wal hadirat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bhâdhân kaulâ mewakili sohibul hajah, Bapak Kusno sakalowarga, sè partama, mator sakalangkong sè sanget rajâèpon dâ' ka para ajunan ampon bisa hadir dâ' ka tempat ka'dinto, kong-langkong dâ' ka sadhâjâ para masyayikh, para kèyaè, para ghuru, para ustad, para undangan, lakè'an jhughân binè'an, dalam rangka mendoakan anak kami, malar moghâ kehadiran para ajunan sadhâjâ ka'dinto kacacet sebagai amal ibadah, moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala dan adhâddhiyâghinah anak kami berdua menjadi pasangan yang bahagia fid dini wa dunya wal akhirah. Kami sakalowarga sobung bâbâles sè pantes èatorraghi dâ' ka para ajunan, coma malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa memberikan balasan yang setimpal dengan iringan doa, jazakumullah khairal jaza. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jhughân hadirat sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, bhâdhân kaulâ mewakili keluarga besar dhâri Bapak Kusno, sakalowarga ka'dinto nyambhâdhâni ponapa sè ampon èatorraghi dhâri bhisan lakè' ghi' bhuru. Sè partama, mengenai pamasra'an dâri Ananda Riyanto dâ' ka bhâdhân kaulâ selaku keluarga besar dâri bhisan binè'. Insyaallah, Ananda Riyanto manabi bâdâ ka'dinto ta' èpanamana bhâko, ta' èpangowan embi', ta' èangghâbâ manto, tapè èangghâbâ ana' dhibi'. Manabi panaman bhâko tako' èkaromo' regghu, tapè manabi pangowan embi' bisa nyarè lalang. Manabi èangghâb ana' dhibi', insyaallah, sanaossa èkopèt, insyaallah ta' kèra cangkolang. Malar moghâ kehadiran ana' Riyanto è tempat ka'dinto menjadi bagian dari keluarga kami, namba'ana manfaat jhughân barokah, baik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân syafaat dari Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saka'dinto jhughân, bhâdhân kaulâ panyo'on dâ' ka keluarga dâri bhisan lakè' dâri Banuaju Timur, manabi ana' kami bâdâ nèng è tèmor, bâdâ nèng Banuaju Tèmor, bâdâ nèng keluarga bhisan lakè', anyo'ona bimbinganèpon. Karna insyaallah manabi ana' kami berdua, ta' ka bârâ', ta' ka tèmor, selalu dibimbing sareng orèng seppo, insyaallah kehidupannya akan bahagia, baik di dunia maupun di akhirat. Amin, ya rabbal alamin. Sè kapèng duwâ', pamator ponapa sè ampon èatorraghi dâri bhisan lakè' mengenai bân-ghibân, tabâ istilahèpon tandhâ tarèsna dâri bhisan lakè', baik sè èbhâkta sareng lakè'an maupun binè'an. Ka'dinto ca'èpon Pa' Kusno, ka Bhâbhân mellèya sello', ka Pakong mellèya embi'. Masalah bân-ghibân ka'dinto nomer tello', nomer sèttong sè penting Riyanto odi'. Dhâddhi ka'dinto sè penting, dhâddhi malar moghâ ana' sè duwâ' ka'dinto dhâddhi samporna, ponapa polè ètambâi kalabân bârâkât sè ampon èbhâkta dâri keluarga bhisan lakè'. Sè kapèng tello', atas sadhâjâ kacangkolangan dâri kami sakeluarga è tempat ka'dinto, termasuk dâri panyambutan, kong-langkong panyambutan dâ' ka sadhâjâ para masyayikh, tor jhughân dâ' ka sadhâjâ rombongan dâri bhisan lakè', manabi bâdâ hal-hal sè korang nyampornaaghi dâ' ka para ajunan sadhâjâ, nyo'ona sapora sè sangat rajâèpon. Pangarana mogherra perrèng, pamolèna lèbât Bluto. Pangarana terro kapra'a sareng orèng, tapè kabâdâ'ânna ampon saka'dinto. Dhâddhi nyo'ona sapora sè sangat rajâèpon. Ca'èpon orèng Arab, "Ana urid wa anta turid, wallahu yaf'alu ma yurid." Maksud hati ingin memeluk gunung, tapi apa daya, gunungnya tidak mau dipeluk. Dhâddhi ka'dinto kabâdâ'ânèpon, nyo'ona sapora sè sangat rajâèpon. Sè terakhir, bhâdhân kaulâ panyo'on dâ' ka sadhâjâ para ajunan, kong-langkong dâ' ka para masyayikh, jhughân dâ' ka bângaseppo sè dâri bhisan lakè', nyo'ona du'aaghi malar moghâ ana' sè duwâ' ka'dinto dhâddhiyâ judhu bâris, judhu bâris dhunnya akhèrat. È Madhurâ bânnya' tantara, sabbhân lagghu ajhâr abâris. Sè kaduwâ ka'dinto ampon kapra anèka, malar moghâ dhâddhiyâ judhu bâris dhunnya akhèrat. Saka'dinto mungkin pamator dâri bhâdhân kaulâ mewakili dâri bhisan binè', malar moghâ sadhâjâna ka'dinto menjadi kasampornaan dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ di bawah ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala dan syafaat dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Korang lebbina nyo'ona sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in ila aqwamit thariq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.